Taim yu jeles pinis, i gat wanpela samting nogut i stiaim yu. Taim yumi toktok long Baibel, pasin jeles i no orait liklik. Pasin jeles i kam long Satan, olsem na em no orait. Em i no orait olsem birua bilong God i bosim yumi. Pasin jeles i kam lo Satan. Yumi ritim Jems sapta 3, ves 16 na 15. Long wanem, we mangal tingting na strongpela pait i stap, i gat pasin paul i stap, na olgeta wan wan wok nogut. Dispela save tru i no kam daun long antap, tasol em i samting bilong dispela graun, em i samting bilong bihainim bodi, na em i samting bilong ol spirit nogut. Em, ol dispela samting man pilim long dispela graun, agens long laik bilong God, ol kam long Satan. Ol i no dispela save tru kam daun long antap. Tasol em samting bilong bihainim dispela graun, bodi na Satan. Em wanem? Dispela lo 16, we mangal tingting o pasin jeles stap, mangal tingting, pasin jeles. Long Baibel, em wankain olsem mangal tingting. Taim yu jeles, em agensim laikim tru, bikos laikim tru i no save jeles. Yumi ritim 13:4. Pasin bilong laikim tru i karim hevi longpela taim, na em i gutpela. Pasin bilong laikim tru i no gat mangal tingting. Pasin bilong laikim tru i no litimapim em yet, em i no bikhet. Taim man gat laikim tru, em tok, laikim tru i gutpela, laikim tru i no gat mangal tingting. Em husat gat mangal tingting, em jeles. Olsem na i no gat mangal tingting long laikim tru, no gat pasin jeles. Long King James Version yumi ritim, Charity suffereth long and is kind. Charity envieth not. Charity vaunteth not itself, is not puffed up. Charity, em pasin bilong laikim tru. Rait stap long Grik Baibel, em dispela tok agape. Agape i minim pasin bilong laikim tru. Olsem na i gat translesen, love. Yumi ritim American Standard Version. Love suffereth long and is kind. Love envieth not. Love envieth not. Laikim tru i no gat mangal tingting, i no save jeles. Olsem na sapos yu gat laikim tru long God na long ol narapla, yu bai no jeles. Olsem na sapos yumi toktok long pasin i orait, em i no orait long jeles. Taim yu jeles pinis, i gat wanpela samting nogut i stiaim yu. I gat ol man husat pulap long pasin jeles. Na long jeles blong ol, ol jeles long man nogut tu. Yumi ritim 24:1 bilong Proveb. Yu no ken mangal long ol man nogut, na tu yu no ken gat laik long stap wantaim ol. Long Inglis em tok, Be not thou envious against evil men, neither desire to be with them. No ken jeles long ol man, moa yet yu bai jeles long man nogut. Sapos em tambu long jeles long man nogut, ating yu bai jeles long gutpla man, o? Olsem na pasin jeles i no orait. Spirit nogut i kirapim bel bilong yumi long pasin jeles insait long ol bel bilong yumi. Yu laik kamap orait? Larim. Olsem yu orait, no ken jeles long wanpela man. Wanem samting yu gat, em orait tasol. Em tok long 1 Timoti, harim God i tok wanem, na taim yumi gat kaikai na klos, yumi mas tok long dispela em inap. Sapos yumi gat kaikai, yumi gat klos, yu bai tok em inap. Yu no gat haus? Yu ken rent. No ken jeles. Nogut yu bai jeles, yu stil blo kisim dispela samting yu no gat. Sapos yu inap kaikai, yu inap dring, yu ken tok em inap. Sapos yu no gat haus, yu no gat kar, yu gat PMV stap. Sapos yu gat lek bilong wokabaut, sapos yu bai mekim nogut bikos long jeles yu laikim yu tu gat olgeta samting. Baibel tok olsem, yumi no bringim wanpela samting long dispela graun, na yumi bai no bringim wanpela samting i go ausait. Olsem Job tok, Mama blo mi karim mi skin nating, skin nating tu mi bai go bek long Bikpela. Olsem na yu bai no inap bringim wanpela naispela siot, maski ol putim nupela klos long yu bipo long planim. Taim yu pesim God, em sting pinis. Olsem na yumi no bringim wanpela samting long dispela graun, yumi no inap bringim wanpela samting i go ausait. Baibel tok olsem, sapos yumi gat kaikai, yumi gat klos, yumi bai tok em inap. Yumi no ken larim pasin jeles long wanpela man stap insait long yumi, bikos God yet em i no les long givim long narapela. Taim em lukim yu no gat tingting nogut, maski yu no askim, sampela taim em bai givim yu. God bilong Baibel i olsem. Long Efesus 3:20, "Nau i go long em husat inap long mekim samting i planti moa yet tru antap long olgeta samting yumi askim o tingim, bilong bihainim dispela pawa i wok insait long yumi." Moa lo wanem samting yu ken tingim na askim, God inap mekim. Em bikpela samting long God lo lukim yu no gat jeles. Yu ken tok em inap. Taim yu gat kaikai na klos, yu amamas pinis, yu bai lukim de bai kam. Yu ken hatwok tasol. Yu bai gat ol dispela samting ol narapela gat. God bai rausim, sapos yu bai gat pasin jeles.